Insung Maicham, December tarik 20. A thupi: Lalpa na ahi ka sep ding uh. Changtel: Joshua bung 24, chang 15. Tu'hin Lalpa na sep ding chu nuamlo la hiu leh, tuni ma ma hin kuapen na sêm ding la hiu em? La pu leh pateu in luigâl gam lam ah pathiante na a sep piak uh kha ahi em? Ahiloleh, la luanau gam ah Amorte pathiante ahi zaw diam? ti tel ngal un. Kei leh ka inkuante'n vang Lalpa na bep sêm ing kau, ti'n a dawnhu a. Joshua khan a upat nung in Israel nam zosiate a kokhawm a, Namdang pathiante'n sêm ding a hiu em? Israelte Pathian, ti'n a dong a. Joshua khan taksa leh thagau lam ah puitu ahi gual tak in a dinmun a gen chian ngal a, midang ngaidan leh umdan ding a buai pua, Pathian â ding ah din det zia a sulang ngal ahi. Ama leh a inkuante'n Lalpa Israelte Pathian na bep a sep ding thu a gen ngal bawk hi. Israel mipite kiang ah chun, Kuapen na a hem la sep ding uh? ti'n a dong ngal a. Mipite leh Lalpa â Pathian uh Aigupta gam ah pat puidok a, a mitmu ah teptena tamtak musaktu leh nam chuam chuam ah kihiattua theina ding un amau vengtu Pathian ngei kha a na a sep piak ding thu a gen ahi kha. Joshua hin taksa leh thagau ah puitu ahina a sulang chian ma ma a, midang zosia'n kihei mangsan gual in um maleu le, ama leh a inkuante chun hangsan tak in Pathian na a sep ding thu a gen mai hi. Gingtu khenkhat chun thil dik leh diklo le midang umdan a pat in a koi chuam u, i tial mai mai gual hi in a lang sek a. Mi tam zaw'n a bawl uh chu bawl mai ding a hem ti gingtu dinmun mumal neilo hi khâk ding a lau um hi. Khawvel hung danglam zel in, ei gingtu chanpi zosia hin sakhaw dang ei biaksan vek ziang maleu, Joshua leh a inkuante gual in, kei leh ka inkuante'n vang Lalpa na bep sêm ing kau, ti gen dingin ding det tak in um hitiu.